wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu. Iya, selamat pagi, Selamat pagi Dora. Samua. Iya, Aduh, dapa lia Utu cerah-cerah sekali. No. Ini dia sama deng ni cuaca, eh. Pake putih kwa bagini, iya toh. Dorang bilang, "Putih berarti bersih." Sama deng bandera dang, merah putih. Merah putih. Putih berarti suci, merah berarti berani. Berani. Iya, oh, jadi sama deng tapi putih dengan ban merah. Ah, itu no. Sadiki lei ngana dong so mo sadia akang tiang. Tiang. Tiang deng tali. Orang mo gantong, dang. Dorang orang kalau ja pake, heran kang ini orang-orang sekarang. Kalau dorang pake kaos putih, atau pake celana panjang merah, dorang bilang, "Eh, sadiki lei ngana, dorang so mo sadia akang bulu." Umbul-umbul jadi tiang, kote. Iyo, umbul-umbul. Aduh. Lantaran tu tabrak-tabrak warna, kang. Mar ya so bagitu katu, kan, iya. Sekarang lei torang lei itu sekarang kwa torang pe penampilan yang tabrak-tabrak warna sekarang lagi ngetren toh, dang orang, betul, bilang, toh. Ada, apa dong ja bilang tu, apa, ada lupa lei, healing atau apa itu ja bilang? Healing, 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 iya. Itu sama dengan untuk, apa itu? Mo barekreasi bagitu. Mo ba, apa orang bilang, rupa mo ba santai-santai, santai-santai, iya, refreshing toh? Dang bagitu. Fereshing kalau Utu pe tamang bilang. Fereshing. Iyo. Dulu kwa waktu nyong-nyong, apa? Fereshing. Nintau kwa mo stel-stel tau. Heeh. Refreshing, dia bilang refreshing. Baru tu, sebelum torang dua banya-banya bacarita di sini. Oh, Tu, torang mo sampaikan salam-salam dulu pa torang pe pendengar. Iyo, kote, torang dua kwa kalau so bacarita. Apa le ini dia kwa so dapa bacarita. Memang, sama deng ada dapa koleto. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Ya, yang ada babadengar radio kacili maupun radio basar, baik yang da babadengar di rumah tangga maupun nyanda tangga, yang ada babadengar di oto, yang sementara menuju ke satu tampa. Tampa karja, iya. Tampa mancari, iyo. To? Tampa babli. Tampa babli. Ah, iyo no, kalau Utu mo pi warung tampa babli, kalau iya, dia di pasar. Memang suka sekali mo badengar, iya. Ada torang pe RRI digital, dang. Digital. Dia boleh mo dengar di situ. Di warung, di warung kage so tatawa-tatawa. Iya. Eh, kiapa ini pe handphone so tangisi-ngisi kan? Iya, biasa. Tatawa-tatawa biasa, heeh. Entong kote da dengar pa torang dua, baober. Selamat pagi samua yang da babadengar di pasar, di terminal-terminal, di parao, di kapal. Ada bilang kata di mercusuar sana. Eh, di mercusuar ada lei. Oh iyo, dorang katu pe tamang. Ada to? Ada di pinggir-pinggir pante. Iyo. Dorang katu itu dong pe pekerjaan itu, dorang ja kase arahkan tu, apa, tu kapal-kapal. Kapal-kapal. Torang pe oma deng opa. Iyo. Berbeda dengan kalau so basuar, dorang ja pake mercusuar, sekarang tu ada tu alat apa itu dorang ja kase. Utu bilang mercusuar. Riki basuar. Kiapa panas ini? Ntar kita laju-laju so dari bawah. Itu lei. Iya, selamat pagi juga. Selamat pagi, ada torang pe Bapak TNI Polri, kan. Torang pe pemerintah yang dari pusat sampe di daerah. Iya, to sampe di kecamatan, kelurahan, sampe di lingkungan, Dora. Lingkungan katu berarti sampe di pala-pala. Iyo, selamat pagi. Selamat pagi jo samua. Ayo, yang ada babadengar maupun yang ada babauni. Kang, lantaran RRI kan sekarang so bukang cuma mo dengar, so deng bauni. So deng bauni do, e. Bauni di YouTube. So itu dorang ja bilang tonton yang Anda dengar. Iya, RRI cuma di ujung jari. Satu apa itu? Satu apa berjuta telinga. Satu apa, e? Iyo, satu kata berjuta telinga. Satu kata berjuta telinga. Kong kalau bukang apa, selain itu lei Utu, Utu boleh mo baca-baca RRI pe apa, berita-berita online. Ada di torang pe aplikasi RRI News. Download samua itu dia. Iyo. Pasti samua informasi tentang apa, mo style, mo gaya hidup, olahraga, tips-tips apa samua, berita-berita apa samua ada di situ, Utu. Ih, so lebe canggih. Oh, iyo, no, masa no, le. Kasiang. No, kalau nyanda canggih, oh, kasiang sekarang kan lebih cepat juga, RRI semakin cepat. Iya, jadi ada yang lain dong bilang, "Tu berita di Manado baru 1 menit so dapa tau, sudara di Jakarta so tau." Eh, tu kiapa di Manado kata ada jadi begini? Ada dengar di mana? Di RRI. Iyo, cepat sekali sekarang tu informasi. Cepat. Jadi, selamat pagi juga torang pe lansia, oma, opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, deng nona-nona. Deng ade-ade. Deng ade-ade. Kalau nyanda se kirim salam kemaling, so mo mamutung lagi, toh? Mamanca. Iyo, dorang bilang, so mo dapa ping lagi. Kalau untuk mamutung, kalau torang, "Uh, so mamanca le komang dia." Iyo, oh, toh? Tapi tang basor-basor skali tu. Pokoknya samua katu harapan ada sehat-sehat. Sama deng cuaca. Sama deng cuaca. Apalagi sekarang kan rupa so mulai dapa-dapa rasa depe panas kang, Utu. Jadi torang so banya skarang bilang, "Aduh, saki ini dia, baflu, babato." Lantaran katu tu cuaca kang. Sama perubahan, masa le kaseng salalu mo salahkan cuaca. Itu le. Kalau ujang le Utu bilang cuaca saki, ue cuaca ini panas, bau abu, cuaca kaseng ini, cuaca ini dia dapa salah trus. Iyo, serta ko orang babersin atau ba apa itu, hapsi bagitu. Dong bilang, "Aduh, itu kok gara-gara cuaca, perubahan cuaca." Ngana pe bodok sandiri, ngana tidor-tidor lat. Padahal nyanda istirahat bagus, nyanda jaga tu kondisi. Kondisi, serta bangun kamari, babringus atau apa, aduh, cuaca ko ini. Torang katu musti bersyukur, mo dia panas, mo dia ujang. Kalau so nyanda ada air, berarti kan kalau ujang ada dapa air lagi, bagitu le. Yang penting itu torang, Dora, bersyukur dapa bangun kamari pagi-pagi. Masih ada tu nafas. Nafas. Menghirup udara. Di rumah sakit 50.000 1 jam. Ini kalau torang ada hirup sudah 1 kali 24 jam, kira-kira untuk berapa puluh? Itu. Mo rekeng akang baku kali, baku kali akang itu, kong dia barang 3 hari di rumah saki. Ya, itu kan tu mau sehat-sehat juga. Sekarang samua barang pe mahal, kong baku rekeng no abis. Baku ambe tiap hari itu, mai tua deng pai tua, kalau baku rekeng. Iyo no. Mar untuk torang dua ini, kote, ni pagi mo bacita-bacita tentang apa itu torang dua ini? Ini ada kata tu, apa, Dora, apa Utu dengar-dengar tadi ko tentang ormas. Organisasi kemasyarakatan dang. Kalau bicara ormas kan banyak sekali. Banyak. Banyak no, ada keagamaan, ada budaya. Ada yang sosial. Iya, sosial. Dia yang sosial, budaya, keagamaan. Itu banyak sekali no Utu bilang. So itu katu banyak juga sekarang tu ini ormas-ormas. So itu kalau dari apa dorang bilang, Kesbangpol. Nah, Kesbangpol, iya, Kesbangpol betul itu apa, Dora? Ngana ada keno tu biasa tu ja bawawancara-wawancara tu kapala-kapala dinas, kapala badan, apa samua, Kesbangpol kan? Iya, apa, Kesbangpol. Iyo, ada bilang tu kata di Sulut, apa, di Sulut. Di Sulut ada sekitar 142 organisasi yang terdaftar di akhir 2024 lalu. Waduh, banyak. Itu dari kapala badan Kesbangpol Sulut. Ada bilang itu ormas-ormas yang terdaftar. 142. Mar katu banyak juga katu yang jadi pertanyaan. Lantaran torang mo lia tu ko, torang pe kehidupan hari-hari dang, torang pe pengalaman hari-hari ini ormas. Kadang-kadang ada juga tu ormas-ormas yang sadiki nakal. Eh, nakal-nakal bagimana lu? Iyo, tu ada tu dorang bilang. Kole tu akang kase de kita de. Iyo, so itu tu bilang. Kole tu sadiki. So itu banyak orang da bilang, "Ini ormas dang, ko jaga beking apa dorang? Dorang ini jadi solusi atau ada jadi masalah?" Ada katu, Utu. Masa le katu apalagi yang so terdaftar di Kesbangpol ini dia, berarti katu itu ada depe manfaat for masyarakat. Dorang ada depe fungsi masing-masing. Misalnya Utu bilang kang dari ormas keagamaan, berarti itu dorang apa, dari keagamaan, terlibat dorang pe tupoksi itu keagamaan. Kalau untuk apa, untuk sosial, berarti katu kalau ada masyarakat, mungkin masyarakat yang butuh bantuan atau apa, boleh sto pigi pa dorang, konsultasi, cari depe jalan kaluar bagimana. Jangan le Utu bilang, "Ada beking apa so ini ormas-ormas ini?" Dia, ada katu dorang, ada no katu dorang. Kalau dorang nyanda ada, misalnya dorang nda tau dorang pe tupoksi atau kerja apa, beking apa katu dorang mo mendaftar di Kesbangpol to? Cuma katu dari tu, apa, da bacerita dang deng Kesbangpol, ada tu ibu deng bapak di situ, dong bilang, "Kadang-kadang ko ada tu sasadiki nakal dang." Mar justru kata banyak juga tu bagitu yang nyanda terdaftar. Oh, iyo. Iyo. Ilegal dang, ormas yang oknum-oknum Utu bilang, mar nyanda katu, yang belum terdaftar, bukan depe nama ormas yang nakal, depe oknum. Kole tu ke sana sadiki. Kole tu ke sana sadiki atau, "Eh, ngoni belum terdaftar, mendaftar kamari." Iyo, supaya katu ketika ada misalnya pengaduan dari masyarakat, kong dorang tanya, "Ini dari mana?" Iyo. "Oh, dari ormas ini, ini." Dorang lia depe izin, bla, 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 bla. Oh, sudah, so terdaftar. Berarti katu dia legal dan berarti nyanda kage ada yang apa, oknum-oknum yang manfaatin, yang apa, manfaatin bagitu kan bisa saja to, Utu. Mar katu ini kan torang katu musti jaga salalu itu dia. Ormas ini kan juga diperlukan, umpamanya ada salah satu acara begitu. Torang perlu bantuan daripada orang untuk pengamanan. Jadi ada acara, umpamanya acara agama atau acara-acara torang pe keluarga, ada mo bikin acara orang kaweng ke atau apa, boleh minta pa dorang, Utu. Undang no? Undang. Undang katu to sekalian dang. Mari jo, ada ta pe Utu pe apa, anak mo kaweng, ntar baku kanal bae. Trus kan ada katu, masa nyanda ada dorang. Mar katu kalo ngana undang dorang, jangan ngana kase biar. Nyanda no. Kali ko serta undang, serta apa do, serta lupa akang, kasiang. Dia cuma kase minum ke sana air putih. Ntar so ta sibuk, iyo katu. Musti rupa apa, eh? Kalau di Sulawesi Utara itu 142. Iyo, banyak sekali. Banyak itu kang, Utu. Memang itu ada tu ormas-ormas yang, atau khususnya di Sulawesi Utara, ada yang ormas-ormas yang depe nama so di apa dang, selalu torang dengar. Iyo, tu banyak sekali itu. Ada ormas-ormas yang dorang bilang, "Oh, dari, oh, uduh, pe banyak ini dari organisasi masyarakat, to." Iyo, iyo, iyo. Jadi itu dorang juga itu ada juga sebagai pelindung masyarakat. Kadang-kadang juga ya, dorang so lebe melebihi dari apa dang, polisi atau tantara. Pemerintah. Pemerintah. Tapi tetap dorang masih bajalang di dorang pe koridor, kang. Artinya dorang pe tupoksi, dorang nyanda mo apa katu, walaupun bagitu dorang nyanda asal-asal mo tabrak sama deng mo bilang mo tabrak-tabrak dang ada mengeluh apa. Tu dorang katu saring dulu, misalnya ada masyarakat permasalahan yang boleh dorang mo bantu, to, itu dorang cari bae-bae bagimana pe solusi, mungkin mewakili masyarakat, ada misalnya, "Mari jo Utu, torang ko mo pigi di sana dang, jo ko torang babantu, sapa tau dorang boleh mo bantu." Ah, tantu dorang katu mo cari depe kronologi, depe carita bagimana, baru dorang mo, oh iyo. Cuma memang katu jangan selalu torang jauh apa, jangan torang salah pergunakan dengan nama ormas. Kadang-kadang kan, Oh, iyo, katu. Tanda kutip, kang, tanda kutip, iyo. Ada apa, ada urup untuk bilang ada oknum-oknum juga yang manfaatin itu ormas, misal dorang pe ormas yang so terdaftar, so legal, so diakui pemerintah. Ini kan kalau so terdaftar berarti so diakui oleh pemerintah, toh, kalau so terdaftar. Kadang-kadang, oh, torang so pake jaket atau so pake baju yang ada bertuliskan salah satu ormas. Ya, kurang kage dia so biking salah satu kekacauan atau apa, mar dong bilang, "Aduh, oh, salah-salah mo tegor, mar dia ada pake jaket." Ada tu bagitu juga tu, bagitu. Orang bilang, "Rasa-rasa keren ini, kang." So itu dong untuk bilang, jangan sampe katu terjadi. Memang katu itu nyanda bukang depe ormas yang salah, depe oknum. Jangan katu pukul sama rata samua. Iyo. Misalnya ada baku dapa di jalang to, kong ada re baku tasambar sadiki, baku tasambar sadiki di motor. Kong kebetulan sama deng Utu bilang tadi, ada pake jaket salah satu ormas. Ah, nintaran dia so pake itu, dia nyanda mo bacerita bae-bae ka, mo cari jalang kaluar bae-bae bagimana. Iyo. Orang bilang kwa, apa, kayak sombong dang bagitu. Iyo, memang itu katu salah, kang. Jadi Utu kan, memang so serta apa dorang ada pangge dia salah, maso dang di salah satu ormas. Memang serta mar musti baca dulu depe anggaran dasar, ketentuan-ketentuan itu ada apa. ART dorang. Ada, tetap ada katu. Bilang, "Oh, torang musti mo beking tako masyarakat." Nyanda ada tercantum di situ. Masa le kalau ada mo tacatat bagitu tu, salah satu menakutkan, apa, menakut-nakuti masyarakat. Nyanda. Oh, nyanda. Otomatis nyanda mo dapa izin ya. Kalau dapa, misalnya dapa gini, ih, dapa tu peraturan itu tu, ih, so apa re dia? So apa ini, ormas apa ini? Kiapa kong so ada menakuti-nakuti masyarakat, bukan mau membantu? Kita rasa nda ada itu, bukan. Nda ada. Nda ada itu, nda ada. So itu no, untuk nda mau baca. Dapat izin dia, nya mo dapat izin dia. Utu da maso di salah satu ormas dang, kong baca no depe anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Oh, katu samua depe tujuannya baik. Bagus. Untuk membantu torang masyarakat. Salah satunya itu tujuannya itu dang. Memang katu ini organisasi masyarakat ini atau ormas ini dang, ini organisasi ini, Dora, yang didirikan atau dibentuk oleh masyarakat secara sukarela. Dan itu berdasarkan kesamaan aspirasi, berdasarkan kesamaan. Satu pikiran, dang. Iyo, satu, Satu pikiran, iya. Satu tujuan. Satu kehendak, satu kebutuhan, kepentingan, kegiatan, dan tujuan juga itu untuk berpartisipasi dalam pembangunan. Sama deng kalau di kampung-kampung kang, untuk dorang beking ormas untuk dorang mau membangun, membantu pemerintah supaya katu itu desa itu boleh mau maju, boleh mau berkembang. Dan juga itu kan, ini ormas kan ada juga katu di dalam undang-undang tuh. Ada. Dilindungi, iya. Dilindungi. Makanya musti terdaftar, musti terdaftar. Kalau nyanda terdaftar itu mau salah le katu tuh. Nah, itu katu di dalam di Undang-Undang Dasar Nomor 17 tahun 2013 tentang organisasi kemasyarakatan. Utu pande skali eh. Cuma ada baca. Jangan dong bilang, "Aduh, Utu pe jago kang." Cuma ada baca. Kita kwa, ih, Utu pe pande. Iya. Jadi kan tuh memang kan tuh ada depe dasar hukum. Ada depe dasar hukum. Dilindungi. Iya. Nah, dan itu dilindungi, diakui. Diakui oleh negara asalkan itu terdaftar. Dan itu bermanfaat. Apa depe maksud dan tujuan ini untuk membentuk suatu organisasi masyarakat ini? Dia apa depe maksud, Utu? Kalau mau mendirikan suatu organisasi masyarakat kong nyanda jelas depe tujuan apa, depe visi misi apa, iyo tu jelas kan tu ada apa, timbul pertanyaan dari pemerintah. Mau daftar, mau kase terdaftar atau nyanda. Sedangkan kalau mau kase terdaftar, nyanda jelas apa depe tujuan. So itu, no. So itu kalau menurut Utu, ngana pe bilang tujuan, tujuan katu itu kalau mau pikirnya ini ormas ini salah satu itu memberikan pelayanan kepada masyarakat. Muslim, oh, mungkin bagus skali dorang, bagus skali dorang pe tujuan untuk organisasi masyarakat ini, kang. Deng Utu baca-baca juga depe tujuan katu ada meningkatkan partisipasi keberdayaan masyarakat. Samua katu untuk masyarakat. Berarti misalnya biar bukan cuma di kampung-kampung kang, termasuk di kota-kota juga. Kalau misalnya di lingkungan atau apa di suatu lingkungan wilayah bagitu, misalnya ada pemuda-pemuda atau masyarakat-masyarakat yang mau suka berorganisasi, misalnya dorang boleh mau kasih belajar di situ. Iya. Oh, mari berorganisasi lewat torang pe ormas ini bagitu. Misalnya ormas Budi bagitu dang tuh. Budi pe apa, Budi Marantika. Budi, Bruri kote, kira le nama orang. Budi pekerti maksudnya, Utu. Tau biasa ada depe nama itu Ormas Budi Pekerti. Iyo, mar memang kata ini dang tu Undang-Undang Nomor 17 ini dang tahun 2013 ini katu jo sama deng Utu bilang tadi dang, ada kan tu ormas itu di keagamaan. Iyo. Budaya. Ini ada katu, jadi dia juga kalo menjaga nilai-nilai agama dan kepercayaan. Terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Misalnya, kang, kalo di keagamaan itu dorang ada satu, atau adat istiadat itu maso di budaya atau budaya. Di budaya dia, kang, kalo adat istiadat. Rupa misalnya kalo ada di apa, masjid, kang, di gereja. Iya. Tu yang ada dorang pe organisasi-organisasi sendiri untuk bisa misalnya tiap hari Minggu dorang bajaga. Begitu pun kalo di masjid kalo ada sholat Jumat. Iya. Dorang mengambil alih, kang. Iya. Dorang mo jaga tu ketertiban, dorang mo atur tu lalu lintas, toh. Iya, apalagi di keamanan. Sulawesi Utara itu toh, torang kuat skali itu tu rasa kebersamaan. Oh, torang pe toleransi di Sulawesi Utara ini. Toleransi antar umat beragama. Heeh, so ini boleh, jangan tanya, Utu. Iya, so jangan itu. Tanya. Lihat jo, kalo Tinggi skali torang pe toleransi beragama. Sekali. Kalo torang ada ibadah, semua memasuki Natal begini. Lia tu yang dari apa, remaja masjid. Iyo. Jaga-jaga dorang samua, saling katu menjaga. Itu no depe keutuhan. Iyo toh, supaya kalo dia dong bilang, kalo dorang bilang, kalo memang di Sulawesi Utara dong bilang depe keamanan memang paling diutamakan. Iyo. Jadi katu nyanda sama deng Utu bilang, "Ada bekeng apa so dorang ni?" Ada katu. Ada. Dorang pe fungsi, dorang pe tujuan jelas. Betul. Ah, jelas sekali. Jadi memang katu kaya apalagi sekarang. Musti memang sto koa, Dora, musti mo pangge rupa ormas di salah satu kampung. Aduh, sekarang do Utu lia so banyak sekali papancuri. Papancuri. Papancuri, bagaimana ya, le? Utu pe hati do nya pancuri. Pancuri di warung. Kong depe modus-modus, modus-modus dang laeng-laeng. Ada tu modus pura-pura bablanja, ada tu modus pura-pura batanya. Ini sto mung torang juga bukang apa, ini ada sangkut pautnya deng torang musti pangge pa ormas supaya apalagi malam-malam. Sis, depe, oh, siskamling. Oh, bajaga, bajaga dang. Bajaga keamanan di kampung-kampung. Iyo. Mungkin boleh-boleh juga. Boleh libatkan, kang, ormas. Iyo. Boleh mo libatkan itu, tapi mar katu bacarita. Kan enak toh, apalagi pos kamling sekarang kan rupa so nyanda, rupa so nyanda ada. Iyo, iyo. Rupa so nyanda ada di kampung-kampung. Kan artinya katu walaupun dorang tidak dibayar dengan apa katu dorang, tapi bayar jasa, misalnya minum-minum kopi jo. Minum kopi, iyo toh. Iyo toh. Sambil babacerita atau apa. Misalnya, misalnya, di sini so torang pe sei-sei kantin ini misalnya, so hampir tiap malam ada kekacauan atau so itu dengan papancuri-pancuri bagitu lagi. Ah, itu torang boleh libatkan torang pe organisasi masyarakat yang ada di lingkungan. Yang ada di lingkungan, torang boleh mo bilang, kang, pala atau cari pa lurah, "Eh, ada koa torang pe organisasi masyarakat di sini yang boleh mo jaga sama-sama torang pe lingkungan. Kiapa ini koa so ini bla, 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 bla." Nah, di situ, apalagi sekarang, Dora. Aduh, warung-warung so musti hati-hati, so musti ada kejadian so pa Utu di kampung sana, di Tondano sana ada kejadian. So sampe deng dorang pancuri kendaraan le ada. Oh, tete ye, pe barani skali. Kalo cuma mo bilang, kalo mo cuma bilang tu, apa kote itu tu, ja mo masa-masa akang, tabung gas. Oh, gas, ya gas, no. Tabung gas. Hampir hari-hari kasiang ada pengeluhan dari tanta-tanta yang ja bajaga warung. Utu bilang, bukan main. Oh, so nyanda aman dang berarti, kang. So itu no, Utu bilang cuma torang ada, kalo itu salah, kalo mo ada koa mo rapat, torang itu lebih bagus kan torang pangge pa apa, kong libatkan organisasi masyarakat itu yang ada di pa torang pe kelurahan. Iyo toh, salah, banyak juga tu organisasi, memang ada organisasi keagamaan, ada juga yang budaya. Kalaupun misalnya di satu lingkungan itu belum ada organisasi masyarakat, kalo mo suka mo bentuk organisasi masyarakat, nyanda apa-apa, kan? Nyanda apa-apa, asal katu depe tujuan jelas, sama deng tadi kita ada bilang dang, Utu, depe tujuan jelas, manfaat untuk masyarakat atau lingkungan sekitar itu apa, dan terutama kalo memang pangge libatkan itu masyarakat-masyarakat yang ada di dalamnya itu ada tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama yang memang disegani, yang memang yang berpengalaman di situ, torang bilang orang tua-tua kampung, rupa tua-tua kampung bagitu. Dan katu anak-anak muda, tonaas dong dia bilang. Kan untuk anak-anak muda le musti libatkan supaya dorang katu depe pengetahuan, tatamba dorang pe pengalaman dari sisi organisasi. Oh, ternyata kote bagini kalo torang mau berorganisasi. Betul. Itu dang dorang pe tujuan ormas ini kan dia ada salah satu juga kan ini mengembangkan kesetiakawanan sosial. Dorang juga ingin selalu bergotong royong, bertoleransi dalam kehidupan bermasyarakat. Itu mungkin. Jadi katu kalo ada pertanyaan, ada bekeng apa ini ormas? Itu no ada mo jaga ketertiban, bantu masyarakat. Iyo, tu banyak depe. Iyo. Banyak katu dorang memang ada bekeng. Kalo juga cuma katu dorang mungkin dorang lia-lia, rupa nyanda kantara ini, rupa so nyanda dapa-dapa dengar, atau so nyanda dapa-dapa lia depe aktivitas. Iyo, so itu banyak juga no dari Kesbangpol bilang, ada tu ormas-ormas yang sadiki nakal. Ya, bagitu no, turun no. Kadang-kadang masyarakat juga resah deng tu bagitu, kong. Iyo. Kadang-kadang ada datang kamari di kantor atau di kelurahan, oh, dari ormas ini, mo minta bantuan. So musti hati-hati. Kalo ada yang bagitu kan, torang kalo masyarakat rasa terganggu, torang kan boleh mo lapor toh. Itu. Lapor kalo lia no, Boleh lia mo lapor. Dari apa, lia depe, dia kan pasti ada ID card yang dari umpamanya dari ormas ini, ormas itu. Aduh, kalo meminta-minta bantuan-bantuan banyak sekali, bukang cuma dari ormas. Aduh, kong sudah. Aduh, pengalaman, Utu pe pengalaman. Ada serta apa, oh, so tulis di atas, "Bapak ini 500 ribu," Utu pe rencana cuma mo kase 10 ribu. Padahal so taru 500 ribu supaya kata baku iko di Baku iko bawah-bawah, di bawah, iyo, biar itu cuma dah. Betul. Kong depe tujuan misalnya ini oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab, ini torang bacarita ini kan, seandainya ada oknum bertanggung jawab, misalnya dorang kase bajalang sumbangan bagitu, mengatasnamakan ormas, apa, salah satu ormas, toh kong ternyata dia cuma for pake depe diri sandiri. Itu torang musti berhati-hati le. Torang masyarakat ketika ada organisasi-organisasi masyarakat yang mo kase-kase minta-minta bantuan bagitu, torang musti tanya jelas. Bukan katu jangan kong itu yang ada misalnya bajalang mo minta bantuan itu jangan tersinggung kalo mo tanya. Jangan mo marah-marah. "Ih, kiapa so ngana mo tanya-tanya? Nyanda jo kong mo isi, mo nyanda mo isi, kong tanya-tanya le." Tersinggung. Sebenarnya itu nyanda boleh tersinggung karena katu masyarakat lain kali kan ada yang nda tau. Batanya no, ih cuma katu bapak ni boleh atau ibu ni boleh so mo batanya, torang kan nyanda mangarti. Iyo. Deng ini dana ini kan kalo torang mo minta sumbangan berarti diperjelas, jelas diperuntukkan untuk apa? Untuk apa? Diperuntukkan untuk apa? Memang toh, atau depe guna ini for apa dang ada se bajalang. Kalo misalnya oh mo bekeng ini, oh iyo kita le Utu sukarela mo kase. Musti ada depe penjelasan lebe dulu. Iyo, toh. Jangan cuma langsung, ah, lia jo ke sana, kong baca jo sandiri. Deng torang le, apa le? Kong kata ini, bagini, ini iya. Katu umpamanya, ya itu torang pandai-pandailah membawa diri, iya toh. Dia kalo Utu suruh baca sandiri kong tu gini ya, kita nintau babaca. Baca akang boleh. Kita kasiang suka skali mo basumbang. Mar, kita nintau babaca. So itu kata no, jadi depe banyak so itu depe tujuan, deng torang juga. Ternyata depe manfaat organisasi masyarakat itu dia. Ah, apalagi di Sulawesi Utara 142. Tapi juga banyak juga dari Kesbangpol da bilang banyak juga ormas-ormas yang tidak terdaftar. Tidak terdaftar. Jadi banyak yang sudah terdaftar, banyak juga yang belum terdaftar. Mungkin organisasi masyarakat yang cuma ada di lingkungan toh yang kecil-kecil kang. Mungkin depe persyaratan itu membentuk, mo membentuk suatu organisasi masyarakat yang untuk terdaftar mungkin ada depe persyaratan-persyaratan toh kang. Betul. Misalnya dia musti memiliki anggota kurang lebih sekian orang. Orang? Iya, ada depe pengurus sapa-sapa. Iyo, baru depe pengurus ini ada depe anggaran rumah tangga. Nah, tujuan deng depe manfaat itu musti jelas for masyarakat apa. Nah, membentuk atau mo mendaftar untuk organisasi masyarakat itu nyanda gampang le kang. Untuk mo membentuk suatu organisasi masyarakat yang diakui oleh pemerintah deng masyarakat. Iya, jangan sampe katu ormas, organisasi kemasyarakatan itu untuk masyarakat, kong jangan sampe masyarakat juga menjadi resah lantaran Lantaran itu organisasi itu dia le kang. Umpamanya ada tindakan atau apa yang diambil oleh salah satu organisasi Apalagi tu sampe-sampe anarkis-anarkis bagitu. Iyo, ada juga. Coba torang lia-lia jo, kang. Kalo kadang-kadang dorang so mengerahkan dorang pe kekuatan dang. Toh ada tu ja bagitu, ada tu dorang ja sewa di salah satu acara, dorang ja sewa-sewa bilang, "Oh, ini kote dorang ja pake. Oh, dorang da pake kote ormas ini." Aduh, pantas pe banya. Ya, yang sampe katu dorang bilang, "Oh, akhirnya tu ormas itu so jadi, pandangan masyarakat so jadi rusak, so nda bagus." Iya, Justru ketika misalnya Utu ada iko deng jadi anggota tu salah satu ormas budi pekerti itu toh, kong ada Utu pe tamang baundang acara. Kong pangge-pangge kata tu tamang-tamang anggota laeng. Selain katu baundang barame-rame supaya tu memperkenalkan ke masyarakat ini torang pe organisasi budi pekerti, kang. Torang pe manfaat ini ini kan ada secara nda langsung di acara le Utu ada sosialisasi for masyarakat Utu pe organisasi itu tu budi pekerti itu. Oh, ormas budi pekerti ini torang pe tujuan kwa ini, ini, ini. Kalo bapak ibu atau nyong-nyong mo suka iko boleh, bla, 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 ini depe manfaat. Ah, itu kan ada secara umpamanya nda ada langsung, kang Utu. Umpamanya depe ormas memang budi pekerti, Iya, itu, no, Kalo depe nama budidaya laeng. Itu budidaya laeng. Itu Utu mo di, apa? Budidaya ikang. Budidaya ikang. Budidaya ikang air tawar atau ikang air asin. Jadi, torang pe topik hari ini tentang ormas, kang, tentang organisasi kemasyarakatan, organisasi masyarakat. Iya, menurut ngoni bagimana? Dia jadi solusi atau apa? Iyo toh. Kong dong pe kerja dang bagimana menurut ngoni? Iyo toh. Nanti apa, abis ini torang so mo baca di YouTube, di WA, SMS, kang. Ngoni mo kase maso kamari no, ya, bagimana ini organisasi ormas ini menurut ngoni, iyo to? Bagimana de pe kerja, iyo to? Mo bagimana dorang? Boleh no ngoni kase kamari. SMS atau WA di Nanti. 0821 9583 5080, atau boleh juga di YouTube, di YouTube RRI. Boleh juga di Facebook, silahkan. SMS le boleh. Boleh. Oke. Oke, torang mo bale abis ini, ne? Yuk. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News, membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi, torang bale torang. Ulang. Utu so tatigo. Deng Dora. Berarti ada orang cirita-cirita itu, Dora. Tamu minum dulu, Utu, eh? Iya, minum dulu. HZO itu, toh? Iya. HZO memang kalau ngana tatigo, ngana langsung minum itu HZO, langsung pulih kembali. Masih torang berbicara tentang torang pe topik tentang ormas. Iya toh? Dorang pe kerja bagimana menurut ngoni? Dorang ada bekeng apa selama ini, kata? Ada apa? Ini ada dulu. Ini ada dari Dei Girot Mundung. "Selamat pagi, Baober." Selamat pagi. Oma Dei kata sementara ba uni, tonton dan dengar. Eh, bagitu, Oma, ba uni eh. Deng badengar, kan, Oma, Uni deng badengar, Oma, Oma so merangkap. Iya. Di dapur Oma pasang radio. Iya. Hah? Oma Dei kan ini biasa kase kamari kong komentar tentang ormas, iya toh? Bagimana menurut Oma ini ormas di Sulawesi Sulawesi Utara? Oma bilang ada ba uni, kang. Iya. Eh, biasa tu televisi di ruang tamu. Sekarang kong banyak, kang, baku tasambung televisi-televisi, sekarang kong so canggih, toh? Iya. Jadi, di ruang tamu televisi, di dapur bapasang radio. Tonton yang Anda dengar. Ah, Utu baca jo. Ada Prilly, "Selamat pagi." Pagi. Om Utu, Tante Dora, ormas itu merupakan organisasi yang didirikan dengan secara apa, dan secara sukarela. Dan de pe tujuan juga untuk berpartisipasi dalam menjaga ketertiban masyarakat. Masyarakat. Oke, itu tu ormas yang sesungguhnya dari Apri. Oke, selamat pagi, Baober. Pagi. Dari Evi Yuli Wungkana, Om Utu deng Tante Dora. Mengenai topik, memang seharusnya ormas itu memberikan pelayanan, melindungi masyarakat. Itu jo ne, Shalom RRI, jaya terus dari Noongan, cerah komang Noongan. Dadah, dadah juga. Dadah juga. Iya toh. Aduh. Oke, nih. Selamat pagi dari Rahmat. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Torang jadi ja batanya-tanya, kiapa kong musti ada ormas di Indonesia? Organisasi masyarakat itu menyalurkan aspirasi kata masyarakat dan dia juga memberdayakan masyarakat dan itu memang perlu di Indonesia ini harus ada kata ormas. Oke. Sama dengan tadi kita ada bilang toh, bapangge kalu mo bentuk itu satu organisasi, kalu belum ada di lingkungan, kalu mo suka katu mo bentuk organisasi, nyanda apa-apa. Berdayakan itu masyarakat yang ada daripada dudu-dudu kong galas baputar. Iya toh, Utu. Iya. Lebih baik terlibat di organisasi masyarakat yang bermanfaat for lingkungan sendiri. Betul. Nah, jadi ini dudu-dudu ya. Tiap malam galas baputar. Ada le Utu babaca? Ada ini dari Marlon. Selamat pagi, Baober, Tante Dora. Pagi. Peran dari organisasi kemasyarakatan kalu mo apa, mo tahu pasti, kalu di Sulawesi Utara itu banyak sekali. Oh, iyo. Baik yang terdaftar maupun yang nyanda, tidak terdaftar. Kang. Iyo, Kesbangpol kata yang lebe tahu. Terima kasih dari Om Marlon. Perihal ormas, ya, pagi Tante Dorce, oh, pangge Dorce pa kita dang ini Om Utu. Perihal ormas, sekarang kata so banya. Ya. Mar yang heran, aturan ormas yang ada di AD ART yang harusnya untuk ormas tersebut malah dipaksakan ke masyarakat untuk dijalankan. Harusnya AD ART hanya untuk anggota ormas tersebut. Yo. So itu banya yang radikal dan intoleran. Salut untuk ormas yang taat aturan kata. Ya. Negara so ada aturan, nda usah tambah-tambah le kata urusan dengan aturan-aturan organisasi masyarakat atau ormas. Ya. Kita le anggota salah satu ormas di Sulut, mar ormas yang de pe aturan jelas. Intinya jaga bekeng rugi, jangan apa? Intinya nda bekeng rugi masyarakat, justru menopang sosial masyarakat. Pemerintah harus lebih selektif ketika mengeluarkan izin. Kalu aturan dilanggar, izin kata dicabut. Itu jo dulu ne, ya, dari Om Gode. Betul sekali. Iyo, katu. Jadi kalu memang ada pelanggaran-pelanggaran yang memang so nda bisa di apa katu, Utu, so nda bisa ditolerir lagi, itu musti ada sanksi tegas untuk ormas-ormas yang melanggar atau menyalahi aturan yang berlaku. Iya, betul. Bukang cuma katu cabut de pe izin. Tentu ada de pe sanksi yang memang so jelas di situ. Sebelum Utu kase badiri itu organisasi masyarakat, sebelum mendaftar, tentu katu dari pemerintah so kase jelas. Kalu ngoni langgar aturan, iya, kalu ada bagini-bagini, ngoni pe izin cabut, kong tare ngoni katu mo dapa sanksi ini. Itu katu so jelas kang Utu di aturan, kang. Betul. So, so jelas sekali. Oke, kembali ke Om Gode. YouTube. Ya, dari John Lee. Selamat pagi Om Utu dengan Tante Dora. Pagi. Bagus sekali ini tentang ormas. Memang katu Baober ini banya sekali de pe topik, macam-macam. Tentang peran ormas, memang itu menjaga keamanan. Mar heran, kang, torang di Kiapa? Teling, ada dia pake kous salah satu ormas, mar pe pangmabo, justru dia babakuku. Padahal itu kan ormas itu de pe tujuan menjaga keamanan. Iyo. Bagaimana le itu? Mungkin ketua boleh tegur akang. Nyanda mo bilang ni nama ormas, jangan sampe katu torang menyinggung salah satu ormas. Iyo. Terima kasih dari John Lee di Teling. Kalu so ada salah satu anggota yang so meresahkan, itu kan justru meresahkan masyarakat, mengganggu keamanan toh, so bekeng nda nyaman dang. Berarti kan tu de pe pengurus musti pangge re pa dia. Iyo, betul. Musti pangge kong tanya, "Kiapa ngana bagitu? Ada masalah apa? Kalu boleh jangan, inga jo apa, jaga jo torang pe nama ini." Iya, betul. Karena katu masyarakat so tahu, dia katu so jadi anggota salah satu ormas. Nah, jangan karena satu orang pe perbuatan, akhirnya samua so mo terbawa-bawa. Ini, selamat pagi, Baober. Pagi. Organisasi kemasyarakatan atau ormas itu memiliki peran penting dan strategi. Itu khususnya untuk memperkuat pembangunan sosial serta menjaga stabilitas di tingkat lokal. Jadi ormas kata itu perlu untuk menjaga juga keamanan dan kesejahteraan masyarakat. Iya. Terima kasih ni dari Makasih. Tante Weni di Bitung. Selamat pagi Om Utu, Tante Dora, bicara ormas, itu katu sah-sah saja. Karena yang namanya berkumpul dan mengeluarkan pendapat itu dijamin oleh undang-undang. Cuma jangan sampe kehadiran ormas cuma mo bekeng taku masyarakat, minta-minta sumbangan. Harusnya ormas menjadi perpanjangan pemerintah, perpanjangan tangan kang pemerintah, membantu mensosialisasikan program pemerintah, membantu keamanan ketika negara tidak aman. Yang pasti kata yang baik-baik saja. Bagitu jo kang, jaya terus Baober dari Mama Tenggo. Yo, makasih. Terima kasih juga. Ya, Utu so habis. Ada? Coba baca dulu. Masih ada Utu, Kristo. Iya. Di YouTube, pagi Baober. Yo. Ormas, kalu de pe tujuan jelas misalnya jaga keamanan masyarakat, jaga lingkungan atau ikut membantu masyarakat de pe apa kata kang, susah, nah itu bagus. Kalu cuma iko-iko rame kata, lebe bae bubar jo. Ba kase bubar jo kata kang. Iyo. Kalu cuma iko-iko rame lebe bae nyanda usah. Iyo, betul, no? Itu tu Kristo ada bilang. Iyo, dari Maria. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, bicara tentang ormas. Memang katu kalu ormas yang terdaftar pasti de pe tujuan juga baik. Jangan kadang-kadang juga ormas itu torang ja lia kadang-kadang juga membuat resah pada masyarakat, apalagi di kantor-kantor. Sama deng Om Utu bilang tadi, no, ada mengatasnamakan ormas sering apa, meminta-minta bantuan, padahal ormas yang tidak terdaftar. Iya, itu yang terima itu yang kase. Itu no kita da bilang Utu jang bafeto. Kalo misalnya Utu kong salah satu dari ormas kong maminta sumbangan, kong itu kong kita mo batanya, Utu ni bole mamarah. Musti jelaskan justru, musti jelaskan, oh ini bagini, ini sumbangan diperuntukkan untuk ini. Jangan Utu malah bilang, hu kiapa so tanta mo tanya-tanya, isi juga kalo mo kase kase, kalo nyanda nyanda usah. Ya ngana le kita so mo bamara bale pa Utu. So mo baca dulu. Baca pa kita dulu le. Iya. Nah, selamat pagi Baober, mohon maaf di luar topik kata. Izin menyampaikan melalui Baober kepada Pemkot Tomohon, khususnya di bagian Sekda atau Kesra. Ada program beasiswa Tomohon Hebat yang disalurkan ke salah satu kampus negeri di Manado, tapi sampai sekarang belum ada info pasti. Anak-anak kata so batunggu kepastian, cuman salalu tatunda. Dan mohon untuk merespon dengan baik, jangan kata blok katu pa dorang. Dorang cuman mo kejar apa yang jadi dorang pe hak. Dari kasiang so dari bulan April, dorang ada tunggu-tunggu sampe skarang so mo abis semester baru, blum ada juga kepastian. Banya skali mengeluarkan pengeluaran, banya skali pengeluaran, dorang cuma da baku harap dengan beasiswa itu dari yang ada maso berjuang di situ, anak-anak yang mo merintis. Mohon maaf, secepatnya Pemkot Tomohon untuk menyalurkan dan tanggapan yang baiknya dengan tidak memblokir nomor anak-anak atau mahasiswa yang jaga babatanya. Terima kasih. Yo, selamat pagi. Pagi. Baober dari Suka-Suka Steve. Tabea Dora deng Om Utu. Pagi. Semangat kata hari Senin. Semangat skali. Semangat skali, iya toh. Apalagi tentang bacerita tentang ormas, organisasi kemasyarakatan. Selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Mengenai topik, memang katu torang kalau bicara tentang ormas, organisasi kemasyarakatan, itu mesti memberikan pelayanan yang terbaik. Apalagi tentang kemasyarakatan. Iya. Itu Jone. Oke, dari Om Wondal. Dari sapa? Om Wondal. Om Wondal. Mat pagi Baober, Om Utu, dengan Tanta Dora. Yo. Kalo bicara ni ormas ada banya kang. Mar torang musti seleksi bae-bae karna nda samua yang besae, ada juga yang bagus. Yo. Banya oknum-oknum yang sering manfaatkan pa dorang for tu oknum pe kepentingan pribadi. Oma Dora mo titip salam kata pa Opa Yus deng pa Oma Yul pe anak-anak deng cucu di rumah ne, dari Om Lolele, apa ini? Lolele Lono. Oh, iyo. So Dora sementara babi nanti mo kase tau kang pa Opa Yus pe cucu, mar Opa Yus kayaknya so, Opa Yus bukang kayaknya, Opa Yus so meninggal. Bulum tau so mungkin kang. Kurang Oma Yul di rumah. Dari Ronald, selamat pagi Baober. Tante Dora deng Om Utu, mohon maaf ne, di luar topik. Ini cuma mo kase bilang kwa, kita sebagai mahasiswa cuma mo kase bilang terima kasih atas raihan dari mahasiswa FIPP Unima, raih prestasi nasional kata di ajang Pomnas catur kilat. Oh, dorang ada dorang ada dapa, kang? Terima kasih untuk depe informasi le ne. Oke. Ada le pa Utu? Iyo, belum. Belum. Pa kita banya skali sini Utu. Baca dulu. Dari jangan so mo abis kong nyanda dapa baca kita pe WA. Dari Ibu Aurina, selamat pagi Baober, selamat pagi Om Utu, selamat pagi Tanta Dora, selamat pagi jo kata samua. Ya. Yang penting dengar Baober sanang dengan bahagia. Makase ne, makase banya. Yo. Baru ada le. Pagi, shalom, salam sehat. Om Utu deng Tanta Dora dari Robi Tangkilisan, Lembean Timur, Tondano Pante. Ya. Itu ormas ada bekeng apa? Itu tergantung keadaan lingkungan setempat dalam hal keamanan dan kenyamanan. Kalo aman dan nyaman, tantu nyanda perlu mo apa, nyanda perlu bekeng apa-apa kata. Kalo soal ormas jadi masalah, itu tergantung situasi dan kondisi. Makanya itu dibutuhkan ID card. Jangan bekeng masalah kong bawa-bawa nama ormas. Buat kita, ormas itu sangat membantu dalam bermasyarakat dengan berjemaat. Semoga tidak ada yang menyalahgunakan kepentingan mengatasnamakan ormas. Makasih tim Baober dan kru Pro 1 RRI. Tetap jaya di udara. Makasih. Terima kasih juga. Ada dari Dr. Yan. Selamat pagi. Pagi. Baober, Om Ober, deng Tanta Ober. Bicara tentang ormas, organisasi kemasyarakatan, itu katu musti memang musti lia bae-bae. Kadang-kadang juga ormas itu, apalagi di masyarakat, kadang-kadang meresahkan masyarakat. Ormas itu, tapi bukan semua ormas. Iyo. Ormas itu untuk melindungi masyarakat, jangan sampai disalahgunakan. Iyo. Dari Dr. Yan. Tabea Baober, Dora deng Utu, Tomohon cerah. Yo. Jo kwa, biar le banya ormas, yang penting jang jadi organisasi kata masoso atau organisasi bekeng masalah. Makase, dia aman-aman kata, yang penting selagi masih untuk masyarakat, dia sih nda bermasalah dengan ormas kata. Iya. Selamat pagi Baober dari Om Nok di Puskopat Paniki. Yo. Organisasi masyarakat ada yang baik, menjaga, membantu keamanan, ketertiban masyarakat, misalnya keagamaan, sosial budaya dan lain-lain. Bantulah pemerintah legislatif, eksekutif dan yudikatif untuk memajukan Indonesia jaya. Masyarakat adil, makmur, sejahtera dan bahagia. Jangan sebaliknya merusak fasilitas negara. Bangunlah Indonesia yang maju bersaing dengan negara-negara maju di dunia. Terima kasih. Terima kasih juga. Semangat beraktivitas. Dari Meike, selamat pagi Baober. Pagi. Bicara tentang organisasi kemasyarakatan, apalagi di Sulawesi Utara, banyak ormas-ormas yang sudah terkenal. Tapi yang sudah terkenal itu banyak juga di dalamnya ada pengacara-pengacara, ada pejabat-pejabat. Jadi semoga sukses juga semua, apa, organisasi masyarakat, tapi yang sudah terdaftar. Terdaftar. Teriring salam, sehat, kuat dan bahagia, bahagia semua dari Meike. Berarti termasuk salah satu, apa, organisasi kemasyarakatan. Ah, berarti anggota kang, anggota ormas dia kang, Ibu sapa? Ibu Meike. Ibu Meike. Selamat pagi Baober, Tante Dora deng Om Utu, salam sehat selalu. Mengenai ormas, musti mentaati aturan yang ada. Ormas itu membantu bagi sesama yang mentaati aturan. Sah-sah saja. Makase Baober, Tante Dora deng Om Utu ne. Bye-bye. Dari Keke Wondal di Tataaran 1 Tondano. Ada Pak Robi di YouTube RRI. Selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Buat ormas di Sulawesi Utara, harus jaga terus itu toleransi antar umat beragama. Itu kerja pokok ormas selain kerja sama dengan pemerintah dalam hal pembangunan daerah. Terima kasih. Makasih. Ah, ada dulu jaga dari Cino. Pagi, Baober. Pagi. Cuma mo bilang kua. Apa dang? Tu ormas itu bagus, memang bagus kata. Mar banyak ormas nakal lei yang cuma jadi pelindung mafia tanah, bukan pelindung masyarakat kecil. Cubit ke sana sadiki kalau banakal. Iya. Dari Frans di kantor DPRD Kota Manado. Tabea Om Utu deng Tanta Dora. Tabea, Pak Frans. Karena so talalu banyak tu ormas-ormas, bagimana kalau ormas kase pake tanda pengenal, ID card, supaya dapa tau tu ormas yang betul deng tu iko-iko rame. Artinya katu yang terdaftar dengan yang belum terdaftar. Iya. Kalaupun yang belum terdaftar, cari tau di itu bagimana depe persyaratan atau batanya-batanya kang. Misalnya ada bergaul dengan yang so jadi, apa, anggota ormas atau salah satu pengurus, batanya. Iya. supaya boleh mo terdaftar, diakui pemerintah dan masyarakat. Ya, ini ada dari Toar. Selamat pagi, Baober. Pagi bae. Tanta Dora deng Om Utu. Bicara tentang ormas, apalagi teristimewa di ormas yang ada di Sulawesi Utara, kadang-kadang ada organisasi kemasyarakatan yang anarkis. Sebab banyak juga yang begitu, tanpa diketahui oleh ketuanya atau dorang pe pengurus-pengurus, ada dong pe anak-anak buah itu jadi anarkis. Sehingga ada juga yang so jadi preman-preman yang suka dipakai untuk menjaga satu keamanan di kantor atau satu keamanan pribadi. Terima kasih dari Pak Toar. Oke. Memang katu itu kang, ada oknum-oknum. Kalau dia untuk menjaga keamanan, nyanda apa-apa, asal nyanda merugikan, rupa nyanda apa, walaupun misalnya untuk dia dorang pangge dang, mo bajaga di kantor, rupa jadi security dang, bagitu to. Iya. Ba jadi security. Kalau katu jadi selama menjadi security atau pengawal pribadi itu berperilaku baik, sopan, baku dapa dengan orang, otomatis kan baku dapa dengan orang itu to. Iya. Ah, kalau depe tutur kata bagus, berkomunikasi bagus, nyanda apa-apa. Betul. Asal katu jangan so apa, di apa, misalnya pangge bagitu kong hele mo berkomunikasi kong da tu muka so marah-marah. So muka-muka brot. Hele kita mo lia kong baku dapa, aduh, pe jaha itu om e, kita tako kage dia mo feto pa kita. Ini dari Santi. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Dora. Pagi. Bicara tentang organisasi kemasyarakatan di Sulawesi Utara, memang ada-ada saja. Panjang kalau mau cerita. Cuma mau bilang pengalaman. Iyo. Banyak sekali, lihat jo tu. Baru-baru ini kan ada apa ini? Ada fit and proper test dari kantor gubernur dan juga untuk rotasi jabatan yang sudah dirotasi. Ya. Ada berapa pejabat di sana? Torang lia jo di sana. Pe banyak tu pejabat, kong banyak sekali tu ormas yang hadir. So nintau dari ormas-ormas dari mana. Itu untuk menjaga orang atau menjaga gedung? Terima kasih. Menjaga samua katu. Iyo. Menjaga samua, menjaga keamanan. Iya. Baik dari depe keamanan orang-orang yang ada di situ maupun katu depe bangunan, depe gedung, misalnya memang pokoknya menjaga samua. Ini ada dari Ada le. June. June, selamat pagi, Baober. Pagi. Bicara tentang ormas, artinya organisasi kemasyarakatan, coba torang pigi di salah satu kantor. Contohnya di kantor DPRD Provinsi Sulawesi Utara. Banyak sekali ormas di sana. Kong samua pake-pake jas, kong bawa kemari apa ini? Map. Kira-kira for apa? Bawa map. Kong samua dia pangge ketua. Nyanda ada wakil ketua. Terima kasih. Berarti belum bentuk pengurus. Berarti belum bentuk pengurus. Bukan itu. Main, jadi samua dan jadi ketua. Ketua. Belum ada depe pengurus tu, itu dia, Utu. Ini June ini nentau dia kerja di kantor. Nanti kurang mo tanya, ada tu bapak biasa jam kerja di apa, di kantor DPRD sana. Iya. Dia nentau betul atau nyanda ini to. Mar kebanyakan suka tu ada yang mau bagitu to. Ada biasa kan ketua, iya tuh. Iya, ketua, berarti kan tuh dia ketua, berarti ada takumpul samua situ ada lima ormas. Mar samua. Mar ketua, ketua, depe ketua no, ketua yang bakumpul di situ. Dorang nyanda ada wakil ketua dia pangge, tah, samua itu depe wakil ketua. Ketua dia nyanda pangge di situ tuh. Jadi yang baku dapa di situ ketua samua, sto. Ini juga dari Nona Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi, Tante Dora, pagi. Deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano cerah. Ormas itu adalah wujud nyata dari kekuatan masyarakat yang membangun desa sendiri. Asalkan bekerja dengan baik. Itu jo ne, terima kasih. Kasih. Dari Nona Yulita Rompas. Masih ada le pa Utu? Ini ada le, mar baputar. Ada apa? Putar-putar. Iya. Coba pa Dora. Pa kita so, so nyanda ada. Ah, so abis. Iya, mar memang itu kalau mau apa, mau pikir dang memang tujuan dari organisasi sama dengan orang bilang, yang penting tujuan kan untuk apa? Kebaikan. Kebaikan. For torang pe kebaikan samua untuk masyarakat itu. Kalau sabantar ada masyarakat yang mo penasaran atau masih mo suka batanya-batanya tentang organisasi masyarakat itu di Sulawesi Utara bagimana? Ja beking apa dorang ini? Ada beking apa? Ada bentuk ini organisasi kemasyarakatan for apa? Kong dorang ja beking apa? Ah, jaga beking apa? For apa? Iya. Ja beking apa? Sama deng lagu dang to? Bagimana? Iya to. Ngana da pigi deng sapa, kong di mana, ada beking apa? Ada makang deng sapa? Mar itu lagu, Dora, iyo to. Jadi sabantar kang, torang mo kupas bae-bae pa dia kang. Sabantar ada depe jam 9 di Sulut Bicara. Silahkan, ngoni boleh kase masukan, ngoni boleh batanya. Kalo pa Dora kase yang Dora dengan Utu, yang ngoni batanya Utu deng Dora cuma tau spanggal-spanggal. Iya, cuma spanggal-spanggal. Tambah le so lama di kobong le bagini le, Utu. Iyo, itu le, Utu le so lama di bendi. Iyo kang, so berapa taong Utu da mancari di bendi? So lama skali no, so nyanda dapa reken. Memang katu banya penumpang mo, ada ya, ada yang Utu pe penumpang dari ormas, ada dari ormas kebudayaan, ada dari ormas apa. Jadi babacerita deng dorang. Babacerita. Jadi dapa tau no. Oke dang. Iyo kang, Utu. Jadi kalo ada masyarakat-masyarakat yang masih mo suka batanya, nanti di pa torang pe Sulut Bicara di jam 9. Iyo, mar mo bilang katu deng dorang, kadang-kadang torang kan cuma manusia. Torang ada depe salah le kang. Lantaran talalu capat bacarita lengkali. So tabacarita so kage so ada salah-salah bacarita, ta salah-salah bicara. Sedang orang cubi, torang masih dapa rasa saki. Iyo to? Iyo no. Jadi kalo mohon maaf ja kalo ada salah-salah bicara, torang nyanda sangaja itu, itu kadang-kadang torang cuma bawa deng baku sedu. Oke. Jadi torang mo, kita so mo pi karja ini. Iya. Ta mo lia ta pe nilam. Torang mo pamit dulu dang ini. Nanti baku dapa ulang, Dora. Nanti baku dapa ulang. Iya. Tuhan sayang torang boleh baku dapa ulang besok, kang. Jangan ke mana-mana, tetap di RRI Programa 1. Iya, di YouTube RRI. Oke, terima kasih. Makasih, selamat pagi. Dadah.